Inggih, Om Swastiastu, swasti bakta lan angayubagia, atur titiang ring para penyuluh iriki saking provinsi, Penyuluh Basa Bali, sané sampun prasida rauh iriki ring genah titiang ring Griya Siangan, Taman Sari Sanur. Angayubagia manah titiang duaning sampun prasida iriki ngrauhin manut sakadi acara pangrauh penyuluh mriki nénten ja tios wantah jagi mresihang utawi nglestariang duwé tradisi utawi lontar sapunika. Nah, titiang sakadi tuan rumah iriki ring Griya Siangan, angayubagia pisan, daging pisan, napi sané pikayun pikarsa menawi umat iraga riki, umat Hindu Bali, kawéntenan mangkin sakadi lontar-lontar sané pinaka candi niki, candi sastra, sané patut kalestariang. Nah, duaning sapunika, titiang madué mangkin sakadi wénten tetamian anak lingsir pinaka lontar, mangkin rauh, mangkin ka griya iriki, titiang nyuksemayang pisan. Duaning iriki wénten sakadi lontar-lontar sampun kauratiang taler sareng sami jagi kabersihin utawi kabecikang sapunika, kabersihin, dadosané pinaka wénten pakardi sakadi mangkin titiang nyuksemayang pisan. Sakadi asapunika riin. Nah, taler titiang nénten makwéh matur niki, duaning niki sampun becik sakadi pamargi puniki, dumadak dumadik, bénjang pungkuran nglantur raris pamargi niki mangdané utamané pisan kawéntenan lontar, prasasti sapunika mangda tetep ajeg ring jagat Bali puniki. Inggih. Ampura niki titiang mewakili Bapak Camat, tiang dari Kasi Kesra, karena Pak Camat ada halangan, beliau menugaskan tiang hadir pada kesempatan ini. Nah, tiang dari kecamatan memberikan apresiasi yang tinggi sekali kepada penyuluh bahasa Bali Kota Denpasar khususnya dan umumnya, apa adané, umumnya Kota Denpasar dan khususnya Kecamatan Denpasar Selatan, karena sudah memberikan perhatian kepada mempertahankan lontar-lontar yang sudah ada dan ingin melestarikan sesuai dengan misi dari Kota Denpasar adalah kota yang berwawasan budaya, kota cerdas, kota kreatif. Semuanya itu adalah bersumber dari tastra, dari lontar, dari sastra kuno. Semua yang berwawasan budaya, kota kreatif, kota cerdas itu sumbernya adalah dari sastra.